Labang hedi, welcome to Tyrshi Falls, wathai longlo. Labang ke adap hedi, dak abang ke adap baji 9 pen arni kangsam bai 6 an jo. Labang hedi, mane osomar atum aphan abang ke ladak ke entry gate lo mati di, ladak ke osomar atum aphan abang ke isi 10 lapen akethe atum aphan abang ke 30 ya ho. Amat lake do abang ke hedi, Meghalaya alongsi do, lasi nelitum non adap, adap olang yo, nelitum la Dawki kedam pu amat ladak kumta hedi mane Google Map pen vangbom vangbom amat ladak abang theklong loklo, lapen ladak ako ko-an tong helo lang ne ladak pen kedam nanglang dolang yo, dak pensi ne dampo non abang ke. Kantar ladak abang ke, anta non abang ke nelitum abang adap pinak lang mati la, pi kangyo plot hai mini dak abang ke bai 9 pensi tong mati hedi. Oh, nelitum hedi ladak abang ha hem pen kevang abang hedi hadak pen baji 1 ra minute 20 hadak pen itum vanglo, lapen non ladak Meghalaya alongsi dolo nelitum abang ke, ladak Google Map pen itum vangbom vangbom hedi Dawki dam pu lapen Google Map pen vangbom vangbomlo amat tovar along pen hedi mane lapu waterfalls pu ladak signboard do, signboard pen ako ladak Google Map along dak klang-ang ya lo. Amat non abang itum hedi ladak nangdetlo, labang Meghalaya lo. Amat na Tyrshi ya, Waterfalls tong abang lo non itum dam ke, lake pulo kedam yo ho. Oh, amat hedi, ha ladak pen dam hedi. Yo, ladak gate abang hedi, ladak abang khuli ak, mumasi lo, nelitum ta hedi. Puson te hedi, ha ladak ketong, ketok pen pulote, baji 9 pulote nelitum hedi dak abang lut longlepo amat non abang ke. Me-o yo lahai lo amat hedi lake dam atovar an hedi la pilo, Haflong si hedi kabonai, Haflong pensi bonai. Dak ingsampik lang normally, ilitum along hedi, pilo, January along ateng lang, January adap ateng lang yo, dak abang ke kangsam he, itum along hedi. Oi, dak January ateng lang bo itum along he ho. Yo, kabonai hedi, langmepikpik lo, lahai along ta hedi. Yo, sap, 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 sap thai hedi labang ke, pini dongso, dongso ta me ladak ta hedi ke, kabonai langmepik lo yo. Ke, lapu ta langmepikpik sa di rong vitlep, vitlep ma he. Ke langmeso se, ingke ladak abang ke laso aroi do hedi, laso aroi pen. Ingke ladak abang ke tengpet pu ajat lo yo. Tengpet lo ma la tengpet pen hedi laso athak abang hedi. Mane ama pu abang jo inghun dopik lang ladak ke, mane ingsamjir, ingsamjir, ingsampik an athai he ho. Yo rong vitlep vitlep anpin yo normally lahai along an ta hedi. Langmepik an lo athai he. Kai abang ve aja kare pini an ke nangle rok ma hedi, ningsam dop an lo yo. Anke ladak abang ke halong i bot abang lo de, labang apipi tong ne ketok, non neli nangthan tong ne hedi, mo ladak screenshot neli pidetpo. Lapen lahai along hedi ke mane inglong apik thep ta me hedi, lahai along me emit hang si chepa clean neng mati di. Yo thai ke langmeso si lo. Ingke yo ladak abang hedi, mane ladak abang hedi, mane ladak lang tengpet lo, mane aber abang hedi, aber si langchingthu pu ajat lo yo. Ingke lahai ke sop thengyangthu saidelo. Thengyangthu loklo lahai abang e. Yo, lake awal tal post la helo yo. Ingke hol hai ke yo, mane inghun dopik lang normally. Sop inghun saide. Yo, dak ta ke langmeso si, ingke lapu abang a-view. A-view langmepik lo. Langme yo di ong di. Yo, aber dolang bo ta. Oh, la hala pu piani. Yo, ladak abang sop hidi saidelo yo ho. Ingke ladak a-view. Yo, ladak abang ke langmeso si lo. Pia. Langme ole ko di dak ta hedi. Yo, normally de, nanglitum ta vang hoi ladak apik thek ho. Yo, lapen helo vingving, yo, nanglitum aphan nangpaklang yo de. Langmepik an lo. Ingke ladak abang ke, aja ho, selfie danger zone, dah de ladak abang ke. Selfie danger zone, jo. Jo ho. Meghalaya lake di nangtum theklonglo labang Meghalaya Tourism. Jo, Meghalaya Tourism athai lo, anke dak abang ke kelangme sose lo jo athai abang hedi. Jo ho. Reels so mo dai parin tino yang ram da. Mo cho upload rin tino jo. Anke dak abang hedi. Anke lapu abang ke, pu abang ke waterfalls lo, langchingthu. Jo. Palangmepik ladak ke hedi, he Meghalaya hedi jo, palangme sose. Anke palangme sose ladak hedi, la sose se hedi, mane thengpi arong hedi, theu ta abang ve ma he. Langmepik ah. Jo. Anke lapu abang ke sap nelitum abang varapet atum saidelo jo. Jo Bangthip. Sa Bangthip langme lo ma? Lapu dam ri au. Ha? Selfie danger zone. Oh, ya sa dam nangpu ri ko. Jo ho. Labang nelitum abang atum lo. Oh, lapen. Anke ladak pen hedi a-view lo jo ho. Dak pen hedi a-view lo. Ho lahai ke. Jo ho, inghun dopik lang normally ladak abang ke. Non abang si bai 6, adap bai 6 nanglang mati di. Lapen ho lahai along abang ke la sai ke tiki athai saidelo. Jo ho, inghun ke-ong sose ho lahai abang ke di. Anke lapu abang ke jo sop thengyangthu saidelo. Jo ho. Inghun ke-ong sose jo ho de, la neli nung abang hedi, la sop inghun saidelo lapen ho la aber along an abang hedi hidi saidelo. Hidi lahai along hedi mane tiki abang, non hedi hidi akam klem abang velang mane. Inghun dopik ho lahai along ke pu ma sikir lok thor, adap lang mati di. Jo lapu pen ta neli paklang dampo hedi. Jo, mari step step hedi, dak step ta dopik, langmepik athai. Ai step ta do anke. Ladak abang jo ho, langchingthu athai di ladak. Elong athai along pensi pan ke langmepik long de jo ho. Mau, mau. Oh. Anke nelitum hedi, ladak non kelang dampo hala aber pen hedi pu, amat langchingthu athai hedi mane kelangme sose ladak, ko-an de step ladak do langchingthu hedi. Anke jo lahai de nelitum abang atum side lo. Lapen kelang ko-an ma kelang athai kedo anke di lang lapu mane penap dik ansi hem le li bon jo nelitum ta hedi. Anke laso alang abang ke jo Langchingthu ke, anke ladak abang ke Langchingthu lo mati di jo ho di. Dak pen Langchingthu lo lapen ho la hedi ajo an abang ke mane laso alang abang si hedi ajo damlo jo ho lahai ke jo ho. Jo. Harnuk pik de jo ho. Kangcheng sose amat kedam abang hedi mane lason hedi logai lap ho. Jo. Hello, good morning from Kusam yang, oh, sorry. Di ba me tu? Oh, Tyrshi. Da. Jo ho step ke-ong sose mane han ling kedam aphan hedi mane kedam ta hedi mane phere jok phlot jo mane kachiri pon athai ta dokok mati jo. Adim lang mepik, adim ino. Na lo. Oi, de nang ne dam vong vong ri. Pon ri noi. Dam mang helo. Jo, pa an jo, ne kedam hai helo. Dam mang pu mo. Oh. Da, dam hai helo teng te lahai along do noi kali te. To ba, da, to ba do hai he to ho. Mane arleng pik lang mane step, siri do enda di step, step do he. Enda thangthek kedam hedi. Ne abang ke lapu an lason ong, ning arong ong lo ne abang ke. Amat neli abang ke hedi, kai nangle apirthe ma nangle rong ma hedi mane ning arong pik an lo jo. Lapen nanglitum aphan ta nangpaklang long lapen isi ne neli abang hedi lahai memory lo. Lapen memory chebi mane kai ma joi longver mati di. Lalo. Jo pu ma si step dopik lo dak ke kedam athai he. Amat dam mepik, mo nangkarlu abang pute, arum kisun abang asun tuktuk po mo nangkarlu abang pute hedi. Oh, penang an ke lakjin jo ya sa thangthe adap morning walk ason lo. Adap prang lang mati di morning walk ason lo dak abang ke, pine, pilo barpi barso kedo athai lo ne pine hedi ladak abang hedi. Ke jo, step dopik la, dor marli. Hadak pen photo cho thai long po jo Langchingthu lang me jo, so noi. Jo, jo, ha ka jo. Ko-an tong ne siri jo ho. Lasi inut pen thomkep pulo, osomar aphan abangke sakep hedi, athai mepik mati. Lasi ilitum hedi Karbi Anglong ta hedi mane kedam kevang athai hedi lason kachiri uri athai do neng ho, don marli along ta hedi kedam kevang mane pine sakpa phrut paphrut puta methang thilo. Amat ladak abangke hedi sop la kachirip puna athai do-et me hedi, dak abangke lang mepik an jo ho. Jo ho. Wah! The. Jo ho. Jo lahai ke di. Yo. Yo ho, labang angsong lo. Labang angsong lo. Anke non ha neli dambom lang yo, arum he. Anke jo lapan de hure ho, kedam abang pong ke ladak waterfalls long hedi. Anke video photo along tame ladak nangklangpo. Lang mepik lo don marli, ladak abangke. Laso waterfalls long ke. Scenery ta mane non abangke thengpi thengphrang kachingjok apor lo mati. Scenery ta lang mepik an. Jo. Ho, lahai along pen lo nai lang nangpo jo ho. Jo, lapu abangke angsong lo. Lapen non kelepo jo ho, aber kelepo, la aber lelo pulote hedi, ladak pen anke penang an, ladak pen ne reels pi pine lahai cheselam po nangpo anke. Ha? Vang pame? Oh. Jo, ho dak kenai lelo. Hei, ko thip ke lelo, ko lang chingthu. Ha? Oh. Yahoo ko. Jo ho, don marli nangle chit lo de athai ke. Yo, athai nangle chit lo. Oi. Jo, don marli jo ho kangtui sose. Oi, langsong alu thap thap ison lo. Mane lahai along ta hedi, pi pine lahai than an nangchetun lahai atum ta dobom ladak abangke hedi ho. Jo. Woo! Jo ho kangtui sose. Jo ho. Don marli ladak abangke hedi mane hol la arum aman hedi ladak abangke dam me mane longpak side, longpak mane harlong sop harlong side mati hedi. Ladak abangke pine inglit o pu lason hedi ladak abangke pine hedi, pilo laso harlong abangke pilo dong me pi ladak abangke inglit le. Yo laso arlong. Amat athai abangke anke lapu abangke aber le yo amat. Lahai along abangke di amat jui aret meme le yo athai abang hedi. Jo ho. Jui aret meme le yo de. Jo anke lapu ta aber lo, lapu ke aber lo lapen. Jo lahai along anta mane hedi ladak abangke vang me pu an lo yo. Jo ho. Jo. Anke lapen lapu aber anke hedi anke damno lo anke lapen lapu abangke jo. Lapen jo ho, jo ho. Lake don marli Meghalaya si do de, lake Meghalaya. Tyrshi pu waterfalls do de labang eh. Jo. Pini an ke neli ta nangle longchit lo. Koson tang pini an nangle longchit de neli dia thang cho chini ne. Puvoiphit tame pini an ke nangle longchit lo ma ning sampik lo jo ho. Laso waterfalls di lang mepik. Mane ingtuipik biat lo jo pan men jo ho. Jo pan jo jo ho. Kelang me sose lo lang chingthu jo pan men kangtui sose. Ho lake di. Jo ho. Anke ladak abangke di dam me lahai along ta yo. Kedam abang hedi. Jo. Dam me piat lo jo ho, kelang me sose lo de. Jo. Kahung helo, arju tane than thekthelo. Akeng. Yo, non abangke athak acharlulo. Penang an lakthu piklo non abangke. Delak soselo. Non abangke di, dak pen aharum pen karlu thulo athak a. Bo kong. Amarlo si thevang halo. Haling si kan mati di. Amarlo non abangke. Bo. So teng ne arlu bom de oklem labi ho. Yo, dah lupik le. Langsung. Halo. Lakhoi di. Dor chit lo ko. Pamang sun tuk tuk mat he. Oh, oh. Kisun bang sun tuk tuk lo. Nangkarlu bang si dor chit lo yo. Athai mepik dam hali. Daming tung terem lang athai di. Along kaprek kaprek lang dai athai do lang mati di. Ayo. Oh, bo. Yo. Hang son da lang ta. Yo, dak pensi lang chingthum mati adi pambo thai he. Jo pana rumon jo. Yo. Okay. Dak athak abangke pilo. Lapu abangke dak jut kok lo yo. Ya. Labang athak lo dei. Labang athak lo. Lapen lapu pen ta do thulang tovar. Lapu pen ta tovar dolang. Yo, ma di. Nangkarlu si dor-e lo, ama non ladak arum along dak ke phuche. La chingthu thai along abang dak abang dolang. Lahai abang sob thengyang thu angthe sose. Thengyang thu saide lo lahai abang yo di. Yo thengyang thu no si arvo chingjok lok lok la. Lapu pen lo damang po. Yo. Oh, yo. Lason he do marli mane phiri yo plot ning lahai son hedi. Son bunai ning ke ladak ta yo ko-an tong ni ke langme yo. Lake langmepik lo dak athai ta. Yo, athai langme soselo. Ladak ta lang-et lo mati di ama non abangke. Ladak pen along kaprek athai si ke lang nampo si. Non hedi ha dap hedi. Bai phora minute phlikep lo don marli. Ama dap abangke hedi. Non si arni nangketet le. Ho la arni nangketet lo ke. Inghun do lang poi phet ami ada ke. Ya ho. Langmepik dak ke di. Photo cho thai thai he. Langme sose. Yo. Nama dak abangke. Non ni tumi dampo. Nah, si dak abangke di don marli. Lapan helo dak abangke. Tiar si ata thai lo hedi non. Dak abangke non si pajut lo di ho. Dak abangke pan helo.